Jang subu diri bilang guru kalo hanya ada masalah sadiki, tato'a di situ. Papa mama samua, batong baomong deng Tuhan. Batong berdoa. Tuhan Yesus yang bagitu bae buat batong samua. Tarima kasi karna su jaga batong samua. Tarima kasi ju karna su tolong kasi bakumpul batong di sini dalam keadaan bae. Sakarang batong samua mo dengar Tuhan pung suara manis. Biar ko Tuhan pung Roh Kudus pimpin batong bae-bae, ko batong samua bisa mangarti samua Tuhan pung kata-kata. Tarima kasi Tuhan Yesus. Amin. Te kalo orang mo pikir panjang, dia pung akar tu, andia itu orang musti taku deng hormat sang Tuhan Allah dolu. Te cuma orang yang pikir pendek sa, yang sonde toe sang nasiat deng ajaran soal jalan idop yang lurus. Makasi su dengar Tuhan Yesus pung kata manis. Salom. Kotong pung hati buka bae-bae, kotong simpan ini Tuhan pung kata manis supaya kotong bisa buat di kotong pung idop tiap hari. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo, te beta ada bawa ini barang. Ini kawan-kawan guru dong. Ini apa? Kacang. Kacang apa ini? Kacang isi. Kacang nasi, ya. Ini enak bikin apa? Bagitu, ya? Jagung bose. Kalo dia bagusnya bikin apa? Lebih baik bikin apa? Oke. Oh ya, jadi ada. Nih, jadi ada dua jawaban. Ada yang bisa langsung bikin nasi, tapi ada yang bilang tanam. Bae, sudah. Kalo kotong pikir pendek, memang ini paling gampang kalo kotong pi campur deng baras, kalo kotong masak sudah. Jadi dari mulut di parut, itu paling gampang. Paling gampang, kotong pikir pendek bagitu. Tapi kalo kotong pikir panjang tadi, kotong bikin ini jadi bibit. Kotong tanam. Barangkali sadiki bagini hanya dapa sapo'ong saja pung tampa. Tapi kalo 3 bulan habis kotong su panen, dia su jadi banyak. Lalu kalo kotong tanam lai yang banyak, bisa hektar, bagitu. Kotong su hasil hektar tu, kalo yang bagini mungkin dua orang makan. Kalo hektar itu, satu GMIT itu bisa dapat. Jadi dari ini ilustrasi sapo'ong ini, sadiki ini, ini mau ajar sang kotong samua supaya balajar ko pikir panjang. Ini idop ini kan sonde parna barenti dia pung masalah. Apalagi kotong guru-guru, ya. Guru-guru kalo sonde ada masalah itu, itu bukan namanya guru. Guru itu dia hadapi, dia bakatumu deng masalah tiap hari. Jadi kalau guru sonde bisa pikir panjang, itu karmana? Kalau guru pikir pendek sa, dia hanya pikir ini, dia pi karja, dia dapat doi barapa? Tarima barapa? Apalagi 3-4 bulan baru tarima sakali. Kalau honor lagi, tarima 3-4 bulan baru tarima sakali. Hanya hitung-hitung itu doi yang dia dapat itu karmana? Itu sama deng itu karja itu hanya bahitung dari mulut di parut sa. Maka itu pekerjaan-pekerjaan nanti hanya ada banyak mengeluh sa. Itu yang kotong karja hanya bagitu-bagitu sa. Kotong mau bikin karmana ini, bikin maju ini dunia pendidikan karmana ini, sekolah ini kotong mau maju gimana, dia pung doi son ada, dia pung anggaran hanya bagini sa, gareja pung perhatian ju kurang. Nah, ini kotong mau ngomel, mengeluh sa begitu terus. Tapi kalau kotong pikir panjang, itu yang tadi kotong su coba ini. Di kotong pung sakitar ini memang masalah son pernah habis. Tapi di dalam masalah itu, Tuhan sebetulnya bikin kotong jadi kuat. Masalah bikin orang jadi kuat. Kalau orang su kuat itu, dia bikin ketemu banyak hal untuk bisa bantu dia. Jadi batul-batul kotong pikir jauh pi muka. Apalagi kalau kotong pikir itu, kotong renungkan itu bae-bae, pake kotong pung cinta. Nah, kotong pung cinta itu, itu Tuhan, kotong pung Tuhan. Nah, jadi tadi ini Grace, kotong pung anak ini su baca itu, itu akar dari kotong yang pikir panjang itu, ini kotong cinta Tuhan. Kotong takut. Nah, jadi kalau kotong semua kotong punya masalah di dalam kotong pung kerja itu, dalam kotong pung hidup itu, kotong lihat semua pakai cinta beda. Itu kalau Tuhan yang ada di kotong pung pikiran, di otak ini, Tuhan yang ada di kotong pung hati ini, itu beda kotong lihat masalah. Itu kotong akan senang, kotong tahu ini masalah ini kesempatan untuk kotong kasih tunjuk ini kotong ini Tuhan pung kaki tangan. Itu masalah sonde bisa kasih jato sang kotong. Masalah dia mau barat karmana pun, dia datang ulang berulang karmana pun, kotong akan tambah kuat. Kotong punya pengalaman tambah banyak, kotong akan tambah bisa. Nah, jadi itu begitu. Sekali lagi, ya, beta kasih ingat ulang, apalagi ini kotong ini guru-guru ini. Jang subu diri bilang guru kalau hanya ada masalah sedikit, tatoki di situ. Hanya lebih banyak mengeluh daripada dikasih jalan keluar. Barangkali selama satu minggu su ada di sini, ada yang katumu, "Ini hal baru, barang baru." Tapi ada yang mungkin katumu, "Ini, ya, kotong su pernah dulu begitu, bagus." Lalu su ilang, son pake lai. Ini sebetulnya itu dari kotong, ya. Kalau kotong guru itu dia pikir panjang, mau kotong mau supaya periksa kembali, ya, mau periksa kembali ini kotong pung mengerti sampe di mana. Mau periksa kembali kotong pung pengalaman yang kotong dapat itu su sama ke apa. Lalu dari kotong pung mengerti dan kotong pengalaman itu, kotong bikin hal-hal yang baru, cara-cara baru, metode-metode baru. Kalau kotong lihat kotong pung ana-ana itu deng kotong pung cinta, mau kotong sonde mau lapas dong untuk pulang kosong. Sonde mau. Kotong akan usaha supaya dong pulang itu dong tambah. Bukan tambah dong pung mangarti sa, tapi dong punya nilai, dong pung karakter itu akan tambah. Nah, kotong yang ada cinta, mengajar pake cinta, hadapi semua masalah pake cinta. Kotong mau kotong pung anak-anak yang kotong didik itu semua dapat cinta yang besar. Dong pung pikiran, dong pung hati itu dong dapat Tuhan pung pikiran, Tuhan pung hati itu kotong. Nah, kalau kotong pikir panjang, ya, kotong akan atur, kotong datang ini biar kotong keadaan terbatas karmana pun, kotong di tampa yang susah karmana pun, kotong datang, kotong hadapi untuk katumu deng kotong pung ana-ana, kotong su rencana bae-bae. Sonde hanya asal datang sa. Kotong su rencana bae-bae, kotong su pikir panjang itu. Ini hari kotong mau ini. Kotong ada satu dua anak yang, aduh, ini bikin beta kemarin kepala pusing. Ini kali beta datang, besok akan bisa dapat sang dia. Untuk dia ini kali bisa bikin beta senang. Nah, gitu. Jang sampai ini anak kemarin kepala pusing, ini hari datang lai, kalau datang, nah, ini setan satu masuk. Hanya itu nanti waktu tambah stres. Kalau pikir pendek begitu, tapi kalau pikir panjang, ini anak ini dia sedang ajar kita supaya cari metode apa sebetulnya. Nah, supaya kelas itu jadi senang, jadi semangat. Kotong pikir panjang. Kotong selalu siap untuk ini masalah-masalah nanti ini di muka seperti apa. Dia pung masalah besar nanti sama ke apa. Sama ke apa. Ya, su siap. Su siap untuk hadapi. Jadi ada tindakan-tindakan antisipasi yang kotong su buat. Jadi waktu masalah datang, nah, kotong tahu dia punya bermainnya sama ke apa. Dan ingat, kalau kotong pikir panjang, kotong tahu Tuhan sonde kasih kotong kasih sendiri. Tuhan selalu kasih kotong ada orang-orang di dekat kotong, orang-orang, apalagi sekarang ini su ada ini HP dong ini, ini orang-orang di jauh ju su jadi, bisa jadi kotong pung kawan yang bantu kotong. Jadi kotong sonde sendiri. Kotong sonde sendiri. Nah, kotong bisa rasa kotong sonde sendiri itu tadi, kalau kotong pung cinta besar. Nah, cinta yang besar itu dia bisa ada di mana-mana. Jadi bagitu bapa mama dan saudara-saudara semua. Ya, beta sangat percaya ini kawan-kawan yang datang satu minggu akhir ada di sini dapat belajar sedikit atau kasih ingat kembali pengalaman-pengalaman yang lalu. Pulang ini pasti akan jadi berkat. Pasti sonde miskin cara, sonde miskin metode. Ya. Lihat anak-anak, anak-anak mau nakal karmana pun, dia bikin soal karmana pun, nah, itu kotong akan bisa bikin dia jadi orang bagus, bikin dia jadi orang hebat. Itu kotong punya apa, semangat pasti begitu. Nah, ada film pendek satu yang beta nonton kapan hari. Nah, itu anak autis, anak autis. Dia pung cita-cita jadi pelari maraton. Lalu karena kawan-kawan sonde mau bergaul sang dia, dia biasa bermain sendiri dan dia paling suka itu jerapah, ya, itu binatang yang paling suka. Nah, waktu dia mau jadi pelari maraton, dia pi ikut lari. Lalu dia pung pelatih bilang, mulai bimbing sang dia pelan-pelan. Susah memang, kasih dorong sang dia susah. Tapi dia pung pelatih dapat, oh, dia suka ini binatang. Lalu dia pung pelatih bilang, lu suka ini hewan? Nah, iya. Karmana kalau dia lari? Oh, dia lari cepat. Nah, tapi ingat, dia lari cepat. Ma kalau dia lari, dia mau jadi lari maraton, dia cepat bagitu, dia cepat cape. Nah, kalau dia cepat cape, dia jadi apa? Ini anak autis bilang, oh, nanti harimau lu makan buang sang dia. Nah, lu mau bagitu? Eh, be son mau. Nah, kalau bagitu, lu mau jadi pelari maraton, lu pung cara lari itu begini. Harus jang terlalu cepat. Mulai dengan kecepatannya hanya begini sa. Nah, pelan, pelan, pelan. Nah, itu nanti lu bisa sampai di finish. Kalau sonde, nanti lu pingsan di jalan. Jadi dia belajar, dia belajar dari apa yang dia sayang, dia tahu. Nah, ini pelatih ini tahu ini anak pung suka apa. Dia pake itu anak pung suka apa, ajar sang itu anak. Akhirnya itu anak jadi juara. Nah, dan ini kisah nyata, bukan cerita, bukan sekedar film, ini kisah nyata. Beta yakin ini Tuhan pung anak-anak, para guru semua akan bisa seperti begitu. Nah, dia pung akar tentu ini kawan-kawan semua harus penuh deng cinta. Artinya Tuhan harus ada di kawan pung hati, harus ada di kawan pung pikiran. Supaya itu Tuhan pung pikiran dan hati itu yang nanti kawan-kawan ajar kasih di kawan-kawan pung anak-anak dong. Dan dong akan jadi hebat. Ya, mari kita belajar pikir panjang. Ingat ini, Tuhan sayang kotong semua.